12 fingx Iu-Mienh yiem lungh ndiev zien hnamv. M'hnoi yie oix gorngv joux waac, gorngv taux yie mbuo nyei Iu-Mienh nyei mbuox, zien longx nzueic haic nyei. Weic zoux haaix nyungc mbe hnoi yie gorngv taux yie mbuo Iu-Mienh nyei mbuox, m'ndorm yie mingh buangh dauh yie mienh nzaaux doic, jaav-zei nyei, ninh se jaav-zei mienh. Yie mbuo mingh hopv wuom hopv ga'fei. Mbe, yie gorngv, Ziex dangh yie maaih da'njoux jiex daaih naaiv gapv yie mbuo hopv wuom gorngv waac zaangc. Yie mbuo duqv ziex dangh, mbe, yie da'njoux daaih taux, mbe se gorngv mbuox ninh, Mv dauh yie youz i baeqv nyei dorn, fiev cien i baeqv nyei dorn, yie suqv youc diex nyei buonc dorn, suqv ninh baeqv nyei buonc dorn. Weic aqv fai oix mv laaix nyei, mbuo ganh mv laaix se oix, meih oix ninh zoux gorx se zeiz. Mv zeiz, yie mbuo mienh se, yie mbuo juangc baanh buoz, gorx youz nyei dorn-jueiv, mbe haaix dauh buatc hnoi ndaangc, mbe laaix dauh duqv zoux gorx, laaix dauh duqv zoux dorc. Ninh gorngv, O, mv laaix mv zeiz, hnangv yie mbuo jaav-zei lorh, haiz gaax baeqv nyei dorn, dorc nyei dorn, mbe cuotv daaih, mbe duqv zoux gorx zoux dorc, youz nyei dorn, muoc nyei dorn-jueiv cuotv daaih, mv gunv hnyangx-jueiv gauh camv, se zoux oix baeqv nyei buonc, dorc nyei buonc, zoux gorx zoux dorc. Ninh ganh hnangv naaic se zeiz naaiv. Yie mbuo mienh se yietc daaih oix mv laaix. Ih muonz daaih yie mbuo mienh se oix mv laaix se gauh zeiz gauh nzueic, gauh maaih doqc laaix. Mbe laaix hitv yie se gorngv mbuox mienh lorqc, yie mbuo mienh mv nor mbuox mbe zien longx nzueic. Haaix zanc daamh fih ndaangc mv hiuv duqv buix mbu'ziex doic daic aqv. Yie mbuo se siou liouc duqv yie mbuo mv nor mbuox, siou liouc duqv yie mbuo nyei baengc hec, yie mbuo hnangv haaix nyei koi mbuox. Mbe da'nyeic hnoi yie mbuo cuotv haaix ndau gauv, yie mbuo buangh haaix dauh, yie mbuo se hiuv nyiemc muoz-doic, yie mbuo se hiuv lorz muoz-doic. Yie mv laaix se ziouc hnamv douh nyei, se ziouc longx nyei. Mbe gorngv taux naaiv, yie oix gorngv taux naaic taux domh mienh diex maac gorx-youz dorc muoc mbuo mangc gaax yiem baeqc nor dorngx yie mbuo Iu-Mienh koi mbuox naaiv haaix, su'maaic yiem i mbuo naaiv, yie mbuo bueix, yie mbuo Iu-Mienh gan bueix liemh guangc fai saengv, Janx-Kaeqv laaix, laaix taux yie mbuo naaiv Orn-Naamh, nzuonx mbuo yaac zoux Việt Nam naaiv, mbe mbuo koi mbuox hnangv naaiv oc. Yie mbuo kuh jiouv maaih mbi nor mbuox, maaih nor yie mbuo oix zoux ga'biangh nqaiv mbuox fai faam-ziu mbuox. Yie mbuo laaix deix mbuox laaix mbuo oix zuqc hnangv naaiv nyei. Da'yietv dorn mbe mbuo oix zoux a'yietv, a'nyeic, da'nyeic dorn mbuo zoux a'nyeic, da'faam daaih mbuo zoux a'faam. Mbe hnangv ga'dauh dorn nyei mbuox, da'yietv dorn nyei mbuox ninh, ninh nyei die oix zoux Venc. Mbe mbuo se ga'dauh a'yietv Venc, nzuonx a'nyeic Venc. Laaix gorngv dorn, su'maaic siqv yie mbuo oix zuqc hnangv naaiv. Da'yietv siqv yie mbuo zoux yietv, da'nyeic siqv oix zoux nyeic, yietv, nyeic, faam, feix. Nzuonx meih muic yietv, muic nyeic, muic faam, muic feix, yie mbuo gunv daaih saauv zinh mingh. Zuqc maaih yie mbuo maaih, aengx maaih nor mbux, yie mbuo yaac zoux domh mienh mbux. Mbe, laaix mbe dorn si oix laaix nor mbux hnangv. Zuqc maaih siqv yie mbuo koi nduqc nor hnangv, nduqc nor, mbe yietc daaih hnangv jaa yie gorngv naaic. Zuqc maaih dorn nor yie mbuo maaih nor oix zoux domh mienh mbux. Mv nor domh mienh mbux lorh, yie mbuo oix ei baanh buic, baanh buic. Hnangv gorngv gauh lungh zaengc mienh, mbe mbuo maaih biaa buic, jaax naaiv zuqc maaih biaa buic hnangv. Fih ndaangc yie haih gorngv gauh maaih nduqc buic fai nzuonx maaih sic buic. Mbe zoux daaih lauh daaih yie mbuo lorz jiex mv buatc aqv. Mbe mbuo naaiv zuqc maaih biaa buic hnangv. Gorngv taux yie mbuo lungh zaengc naaiv yie mbuo maaih buic dinc, pien, kai, ciauc, zoih. Mbe mbuo koi mbux lorh, mbe mbuo zoux ei zinh deix baanh buic daaih koi. Hnangv gauh ih naaiv yie zoux lungh zaengc oc, yie zoux zaengc ciauc, ih naaiv ciauc buic, ciauc nzaangc nyei buic mbe gauh zaengc ciauc nyaanh, yie mbuo ziouc nyaanh. Zaengc ciauc nyaanh, ih gorx hungh, mbe jiex juangc yie mv buic, mbe zoux zaengc ciauc jiem, jiem nyuaanc oc, zaengc ciauc jiem. Juangc wuov buic mbe i suqv nyei dorn, mbe jiex oix zoux zaengc ciauc zaanx, nzunc mbe zaengc ciauc nernh. Yie mbuo juangc wuov buic mbuo nzengc longc nor ciauc deix zoux mbu'ndongx nyei mbux. Mbe nor yie mbuo oix nor mbux lorh, yie mbuo hnangv yie mbuo naaic, yie mbuo longc jauv daaih naaic, oix sipv nyinv mienh daaih longc jauv, yie mbuo nqaapv jauv daaih naaic, mbe mbuo sunv haaix nor mbux, mv buangh, mv juangc. Yie mbuo sunv haaix nor mbux, mv juangc, mv buangh. Yie mbuo jih mbuo, yie mbuo mienh bun fin, jaax fin nyei mbux, yie mbuo longc qaqv sunv mv duqv juangc deix oc. Mbe la'hingv mbuo se nqaapv jauv daaih naaic, mangc gaax haaix nor horngc, nzuonx jauv lorh, nzuonx bung nor jauv lorh, mbe orc ga'naaiv nor mbe ong-taaix bun longc naaiv nor mbux aqv. Yie mbuo se douc longc nor mbux aqv, longx haic, ong-taaix baan. Yie mbuo bun deix mbuo nor mbux longx nzueic hnangv naaic, mbe la'hingv mbuo se douc longc nor mbux oc. Mbe hnangv gauh ei zinh ganh zinh nor mbux lorh, mbe da'nyeic hnoi mbuo cuotv gauh mingh taux ndau lungh ndiev, ga'naaiv mingh cuotv Janx-Kaeqv, Zung Guoqv, cuotv Laauh Guoqv fai Taiv Guoqv, nzangv mingh taux Meic Guoqv, mbe mbuo naaic zinh mingh lorh, mingh hnangv deix haaix dauh juangc fingx, juangc wuov ndau, juangc fingx lungh zaengc mienh lorh, yie se naaic gaax, O, meih nyei domh mienh mbuo eix zoux haaix nyungc aqv? Yie se zaengc ciauc zaanx. Nor, O, meih se ciauc zaanx orqc, meih juangc ziux buic naaiv? Naaic yie mbuo se juangc ziux buic yie mbuo gorx-youz naaic. Naaic meih douc zinh hnyangx nyei? Duqv ga'nyic gauh lunx ih lorh, mbe se orv naaic meih zoux youz, ih zoux gorx. Duqv ga'nyic gauh aengx maaih hnyangx-jueiv camv deix lorh, yie se gaax naaic yie yaac mingh zoux gorx. Duqv ga'nyic i buangh ninh i naaic ninh gaax, ninh maiv zaengc kai buv oc. Zaengc kai buv oc. Nor, O, meih kai buic orqc? Mv naaic se meih se juangc ziux i nyei die wuov buic. Mv naaic meih douc mbu'ziex hnyangx nyei? Yie se douc 50 hnyangx nyei oc. Orv, mv naaic se meih se gauh lunx deix i nyei die. Mv naaic se oix meih oix zoux benx suv oc. Nzuangx aeqv, yie ngaanc douc 20 hnyangx oc. Orv, meih se gauh lunx i nyei. Mv baac meih juangc yie, i gorx i die nyei buic, meih se zoux euc meih zoux youh dingx, nzuonx euc meih zoux suv aqv. Orqc, mv naaic, maaih gaengh mingh taaih ndau, yie mbuo buangh yie mbuo nyiemc, yie mbuo naaic duqv liuz aqv. Hiuv hnangv haaix nyiemc muoz-doic, hiuv euc bangc buic hnangv haaix, ninh maaih yietc kang yietc kang mingh. Yie mbuo laaic nor mienh mbuo daav zien longx nzueic haic, zietc haic, maaih leiz haic. Orqc, meih ndaatv naaiv, yie oix gorngv taux zuangx mienh muoz-doic, domh mienh fingx maaic, gorx-youz doic, yie mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem lungh ndiev, yie mbuo longc qaqv cuangv daaih hlorv ziqc siou liouc duqv yie mbuo laaic nor mbuo hnangv haaix euc, yie mbuo nyei bangc buic hnangv haaix euc. Da'nyeic hnoi yie mbuo se hiuv gauh lorz gorn, lorz baeng, lorz muoz-doic, lorz cien-ceqv. Orqc, hnoi se gorngv taux mbuo naaiv nyei oc. Dunx gauh gorngv haaix nyungc zeiz ziqc zuiz mienh muoz-doic nyei nziemc nzoih liuz nqoi oc. Haaix joux baang duqv i lorh se baang niouv nzuonx daaih bun ninh longx nzueic oc. Mbe mangc gaax, hnangv gaax yie gorngv yie mbuo Iu-Mienh gan bueix liemh, gan guangc fai Zung Guoqv daaih koi mbuo hnangv laangc nyei, yie mbuo m'jaax naaiv yie mbuo yiem Gau Bangc, Gau Bangc Saengv, Wietc Nam Guoqv naaiv yie mbuo koi mbuo hnangv laangc nyei oc. Mangc gaax zuangx muoz-doic mbuo laaic daaih bung koi yie mbuo, mbuo mienh mbuo zeix euc hnangv laaic nzuangv zeiz. Mbe mbuo nziemc nzoih mbuo doic laanh hiuv laanh, laanh naaic laanh, bun siou liouc duqv yie mbuo mv nor mbuo, yie mbuo hnangv haaix koi nyei, yie mbuo mienh mbuo bun zuangx mienh mbuo nziemc nzoih hiuv aengx douc bun, zunh bun yie mbuo deix fun-faqv da'nyeic hnoi lunx mv buonc hiuv, siou nziemc nzoih siou liouc tov longx nzueic yie mbuo mv nor mbuo orqc. Tov buang gitv nquenc youc baengh orn taux zuangx mienh muoz-doic oc. Laengz zingh camv.